Takam kumchidung tatla dune takam Mising régam Bindas Jain YouTube channel so. Ka panchayat nirbacon katom. Sopak ngoluk tani isi katom. Kapan émna lukol gímíla panchayat nirbacon jodi anin do jodi vote bikan do ahi do ji dhoronor GST goton ke ji kam korisile, ekdom kangpo kangané mane Mising régam so do loi mane hak baru upor pon giye. Sopak ngoluk Mising somaj to kapikan ko émna lukol gímíla sopak vote do ngoluk Mising somajé BJP support te kisuman member sa, BJP support jikise, gadin do, mask do, émna lambé lo jindabad, jindabad émna jola taksun kintu. Sopak je ngoluk Mising régam sokké Sixth Schedule ko papa émnam ko dumíla, odok légapé ngoluk Mising régam sé TMPK sém goton da émna kangkano pé lusuta. Kintu etiyao je politics dém kelilu je TMPK te je, ngolu TMPK sé ngolu hak bari lagi pai, ngolu Mising somaj sé Sixth Schedule ém papai. Accha Sixth Schedule ém papén tani kíri déna. Topa mané kíki kíri déna pani déna. Silo mane kadung, yampo kadung, topa mané kíki kíri déna mane olop na olop sumbo da. Édém lui ngolu mai manam na luda. Silo Himanta Biswa Sarma kangkano pé lutumíla jodi WhatsApp, Facebook do sin jodi sékai jodi Pakistan jodi sékai jodi jindabad jodi hattan dílo lati gam dhongso pana. Jodi ngoluk Mising somaj sim jodi ngoluk TMPK dém jodi aimang émna sékai jodi lumílo ngoluk Mising arang ké vote kíri jodi bimar upa jodi hoidupé candidate samílo édém ngoluk takpak panam pak dumílo. Tetiyahe ngolukké domtu thakibo. Jodi aru upa jodi Mising régam sé jodi Sixth Schedule ém jodi pamang lo, ko odhikar pamai nam dém jodi légapé jodi demand tani dém so turmol duné okok pai. Aiyam no mamil méngkitok no jodi TMPK lo, TMPK lo jodi top jodi no leader ém no aiyam mamil méngkitoka sé dimag te kadang mílo. Nom sita jodi panchayat tok jodi no ancholik tok secretary president ko BM lo kai tani ém boss ém no masi lo. Éda agé kídém gerna mang lo. Kapan émna lukol gímíla sopak tu India aru Pakistan lagi duma. Holo kangkano mane jeodan da lubi tak Himanta Biswa Sarma bí je. Okolai WhatsApp, Facebook tu je jodi comment do jodi bitang mílo, édém sogap tan géla ngolu, alaga ala digam damsot pana. Thik tenedhorone jodi ngolu koribo nuwarile, ngolu so TMPK lusu lusu la so, ngolu vote dém mane byobohar kona do pang ni da. Édém pang kisu ৰাইজে sogap iku. So, bojérungko ngolukké taniyé ngo video lutein থাকোঁ, Sixth Schedule বিষয়ে কিছুমান কৈ থাকোঁ। Odo bojérungko comment sin ala dung. So, ভূৱন আৰু ৰণোজে কোনদিনা বিধায়ক Sixth Schedule কাৰণে মাত দিয়া নেদেখিলোঁ। Kangkai mang. Hoinu mata kintu odok légapé juddho namang. Kanggélam besi na dup, bojérungko so comment éda, comment é bojérungko kato, kato. সকলোৱে মিচিং ৰাইজে জাগিব হ'ল, ধন্যবাদ। মানে, darap pana pikab kalam kola. সকলো মিচিং ৰাইজে আজিৰ দিনটো জাগিব হ'ল। একদম darap katang ko kadi. 2026 sonot jodi ngolu Mising régam sé jodi aro rupa jodi Sixth Schedule ém biliya mamílo. Sopak ké jodi takam TMPK am jodi duné tani kíri dé, bojérungko galém taye régam. Jodi aro rupa jodi ekhon gaon member dém jodi tinikhon ko jodi kelimo tumílo member dém jodi tinita ko kelimo gel TMPK kala duta. Ele mane Congress dok kelimo dung, ako kelimo dung ko BJP, ako kelimo dung ko Congress. Tete kapila ngolu Mising andar ké vote ké jodi kelimo pana kakabo. Direct warning dibo lagisile, ngolu heriya so nohobo. Government to rule pura hoy, keliyam keli to émna lula, kintu ngolu agom dém dom diba. Ngolu kasi odhikar dumal. Naré rupai, no Mising a hisab no kangkano pé kumnan na no keliyo. Jodi agbala jodi no keli mílo, ngolu kintu ager ger pana geriyam na kitok, dukkém pinné kap keli, dukké sulasi. Dukdat dukdat si. Kintu édé tani kíri, édé pé lupan tani kíri kapila kuné, ikiyan pé nigam tanné. Ako big logot kotha pate, big logot kotha pate. Mane topa mané iki kíri dém nigam tanné. Kara sula ma, ebar ke panchayat nirbacon sé mo kara sula ma sakori kíri sé moi nije sokur pora saisu. তথাপিতো মই kapiye némna léla, ভোটটো দিছোঁ। ফাৰ্ষ্টতে মই ভোটটো দি ওলাই গ'লোঁ। তাৰ পাছত জামেলাবিলাক মই চাই আছিলোঁ কি, TMPK tani kíri dé Congress tani ké kapi dung. Ulta palé Congress tok tani dém kaya dung. Édém pé যদি কাম কৰি থাকে, সমাজখন কেনেকৈ আগবাঢ়ি যাব? Ayo, mamisu tore kama. Mamisu manggéla pak comment box to no comment bilang, sa hone bicha. Jodi aro rupa jodi government jodi BJP government bodoli jai, 26 চনৰ ভিতৰত, আকৌ অকল সোমাই Congress to সোমা পায়। Sumango mada ko jodi Sixth Schedule mapa lage, mala jodi pala mamílo, raijor luitok pala mamílo, raijok koi, kangkano pé luir bitok, édém bilangpala toma. Kintu ngo adakupa TMPK tani kíri sé hak baril gídung na katoném hak baril gídung komti lapé gídung. Congress é démké mirém pé kadung. Loko démké to. TMPK ko démké to. ঠিক তেনেধৰণে এজন দুজনকে মৰিয়ে যাব। Tani kíri né mane ikiyam kíri né apunak bok, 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 bok émna dugla dak ko, bok, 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 bok émna dugla dak ko. তেনেকা কাম নকৰে নহয়। কিয় তিনিখন খেলিব দিব লাগে মেম্বাৰে? এতিয়া আশাই পা নামিব। এটা গাঁৱত তিনিটাকৈ চাৰি মেম্বাৰ খেলিব নাম দে আশাই পা নামিব। আহে দিব নালাগে। সবতো বোলো মিচিং সমাজ, মিচিং হেৰিয়া কিন্তু কোনো এটা দমে দিব নালাগে। Ekta ko alak sut kano tani posol dupé lagiyé na. Aro rupa jodi Sixth Schedule madun dulu. Odok légapé jodi ngolu Mising régam jodi TMPK dém goton jodi, odok légapé jodi rajnitik politics keli dumílo. Lugap to government é okon na lumai. Aji hok kailoi jodi government naikiya hole. Odo ngolu okko kapi. Silo BJP sorkar é pai, yampo Congress sorkar é pai, odo sin bulukké jodi jikilang mang, bojérungko masut kakumai né. Heikarone ludung je jodi ngolu Mising régam sé papérunam jodi Sixth Schedule nam papérunam aru lagirunam. So, Mising régam sok TMPK dé aimang émna ek tangko sin lulama, aru ngolu Mising régam sok politics tani kídí lunam agom démé tat pai. Tat géla agerém ger pai, tetiyahe Mising régam sok Sixth Schedule ém pai. Ékém amlo Sixth Schedule ém paname ageré kam. Tatla duné takam Mising régam sok jodi atoke bodoli bapa kumna na lumisu demu Bindas Jain YouTube channel sok. Sa sakun sa bojérungko kinda amda lukol gíma. Kangpo tatto jemílo comment box to comment ém bilangka. Doktor lukala comment box to comment ém bilangka. Éda agom lukala ko.